Yoo, mede maa alɔvolɛ, sɛ ɛnɛ bɛdele me ne a, ɛnee ɔle edwɛkɛ ekyi yɛɛ meka meahile yɛ diema nrenyia Paul Essien. Bɛvale Paul Essien bɛziele kpanyinli la, yɛannwu debie mɔɔ ɔyɛle ɔboale Nzema maanle ne a. Ninyɛne mɔɔ ɔlɛkɔ zo wɔ Nzema la, yɛ diema Paul Essien ɔwɔ ɛkɛ. Ɔnwu ɔ muala kɔsɔɔti. Sɛ ɛnɛ Ghana maanle ne ɛlɛdwazo bɛaho bɛatia ninyɛne dane mɔɔ ɔlɛkɔ zo la a, ɛdawɔ Paul Essien ɛba wɔadɛnla wɔaha kɛ, duzu ati yɛɛ Nzema noko se ɔdaye noko ɔyɛ Fix the Nzema? Na Nzema ne, Ghana ne bie ɔ, anaa Nzema ne ɔwɔ Burkina? Nzema ne, Ghana ne bie ɔ, anaa Nzema ne wɔ ɛserɛ nu, anaa kɛ Nzema boka Cameroon anwo? Nzɔne ati a menli bie wɔ ɛkɛ ne a, sɛ bɛlɛka edwɛkɛ a, bɛndwenle nwolɛ zɔhane a? Ɛdawɔ Paul Essien bɛva wɔ bɛzie kpanyinli la, wɔangola wɔanyɛ debie biala wɔ Nzema azɛlɛ ne azo, abolɛ duma nu ti. Yɛɛ ɛnɛ yɛ diema raalɛ Afotofey, ɛrale dane kpalɛ mɔɔ te nyane ɔ mɔ ɔ mra la, yeara yeadu wɔ a. Yeara yeadu wɔ la, yɛɛ ɔla ne, ɛnɛ ɛlɛba wɔadɛnla ɛkɛ ne wɔaha kɛ, yɛɛ Akufo-Addo mɔɔ ɛyɛ la amuala kɔsɔɔti, yɛdayɛ Nzema yɛnwu na yɛle boniayɛ? Yɛle boniayɛ mɔɔ ɛlɛka la, Akufo-Addo, nzɔne debie yɛɛ ɛyɛ maa Nzema maanle ne a? Nzɔne debie yɛɛ Akufo-Addo ɛyɛ maa Nzema maanle ne? Ɛhye ati ɛba wɔaha kɛ Nzema maanle le boniayɛ a? Wɔmɔ yɛɛ Akufo-Addo tete ezukoa maa ɛdi a, ɛsu ɛkola ɛdi ezukoa bɔbɔ mɔɔ ɔwɔ kɛ bɛayɛ debie wɔ Nzema. Ɔnam kɛ wɔanyɛ na wɔvi zo la, bɛyɛ Fix the Nzema la, ɔyɛ ɔ nyane. Ɔsiane ti a le kɛ ɛze kɛ mɔɔ ɛyɛ la amuala kɔsɔɔti ɔbala ali. Na Essien, yɛyɛ Fix the Nzema ne a, ɔka wɔ? Ɛde wɔ Accra. Ɔnam kɛ ɛndwenle Nzema ne anwo la ati, mɔti wɔangola wɔanyɛ debie biala wɔ Nzema. Na sɛ Nzema amra ɛlɛnwu amaneɛ, egyima bɛbuke a mgbavolɛ ɛnnyia bie ɛnyɛ na mbɛlɛra nyia bie ayɛ? Mgbanyima mɔɔ wɔ Nzema azɛlɛ ne a, bɛ nwo ɛlɛkyele bɛ wɔ bɛ aleɛlilɛ nu, ɔyɛ se. Azule mɔɔ menli didi zolɛ la, azule ne ɛzɛkye galamsey duma nu ti. Na egya ralɛ a, ɛnee kɛsi na wɔanlea ɔ ye nee ɔ mra. Bɛdeɛ bɛnyia bie bɛdi la ati, ɛkɛ ɔha ne bɛlɛka kɛ, nzɔne ati yɛɛ ɛlɛka kɛ bɛba bɛayɛ Fix the Nzema? Na Essien, ɛde Accra, bɛyɛ Fix the Nzema, wɔ deɛ wɔ problem mɔɔ ɛlɛ la, yemaa le boni? Wɔ problem ne mɔɔ ɛlɛ wɔ Fix the Nzema ne anwo la, yemaa le boni? Nzɔne ati a bɛle abolɛ zɔhane a? Na bɛ kunlu le bile zɔhane a? Na bɛndwenle awie mɔ anwo a? Yee Essien. Essien, ɛnee Fix the Nzema mɔɔ yɛyɛ la, ɛnee nzɔne motive yɛgyi zo mɔɔ yɛyɛ a? Yɛgyi atikanlɛ ne azo yɛɛ yɛfa yɛayɛ Fix the Nzema ne a? Atikanlɛ ne mɔɔ du wɔ la, abolɛ ne azo yɛɛ yɛfa yɛayɛ Fix the Nzema ne a? Ɛlɛpele kɛ ɛvolɛ nna bieko ɛbara na wɔadu ye a, yɛ mame Afotofey. Wɔbɔ adalɛ kpole. Adwenle vinli mɔɔ ɛlɛ, Essien. Nzɔne debie yɛɛ wɔyɛ wɔmaa Nzema mgbavolɛ a? Ɛka ɛhye sɛn? Yɛɛ Ghana Gas, menli 16 wɔva bɛ wɔhɔ nu a. Menli 16 wɔ Ghana Gas mɔɔ wɔ Nzema azɛlɛ zo la, anaa Essien, wɔhɔ heaven? Yeka ɛfa ɛka edwɛkɛ. Anaa wɔhɔ heaven? Yeka ɛfa ɛka edwɛkɛ. Yɛɛ wɔva menli bɛgua wɔ sua nu bɛlɛkɔ soja nee polisie. Mɔti nzɔne? Na menli mɔɔ bɛgua wɔ sua nu kɛ Essien, ɛfa bɛ wɔagua wɔ sua nu kɛ wɔanlie bɛ ezukoa ɔ? Raalɛ na ɛvale ye ɛhɔwule gyima nu a, Essien, ɛfa ye ɛkɔ mgbane? Nrenyia na sɛ ɛvale ye ɛva ɛhɔle gyima nu a, ɛfa ye ɛkɔ mgbane? Bɛse mɔɔ yɛnze ɔ, gyakyi wɔ edwɛkɛ mɔɔ ɛlɛkɛha la, maa yɛdayɛ noko yɛgyakyi dielɛ, na Nzema ne kɛsi mɔɔ ɔlɛtete ahɔ la, ɔdi kɛ yɛnea na yɛmaa Nzema yɛ boɛ. Abolɛ duma nu ti yɛɛ bɛha bɛ ti bɛkpula nwolɛ, mɔɔ bɛdo bɛ duma kɛ bɛko yia, ɛnee yewie. Ɛhye ati bɛlɛko bɛatia tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la. Na yɛmaa bɛanwu ye kɛ mɔɔ bɛyɛ bɛ ninyɛne mɔɔ dwu biala la, ɔle mgbane. Ɔle mgbane. Ɛyɛ biala Nzema ne, tumivolɛ Awulae Kaku Aka duma nu ti Nzema bayɛ boɛ. Sɛ bɛnwu ye, bɛdwenle kɛ ewiade mɔɔ wɔ ɛkɛ la, ɔla ɛkɛ mgbane zɛ. Galamsey mɔɔ bɛse bɛyɛ wɔ Nzema azɛlɛ ne azo la, sɛ tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ lumua ne, ye bia ne mɔɔ ɔdɛnla zo la wɔ Nzema azɛlɛ ne azo a, bɛfa channel biala bɛba Nzema azɛlɛ ne azo kɛ bɛbayɛ galamsey deɛ a, agudie ne mɔɔ vea Nzema azɛlɛ ne abo la, ɔ muala kɔsɔɔti bɛaminli. Bɛnnwu ye noko bɔbɔ na bɛadu na bɛanyia zolɛ nvasoɛ bɛadidi. Nzɔne ati a bɛle abolɛ zɔhane na bɛndwenle sonla nwo a? Kɛ galamsey yɛ na yɛ Nzema agyapadeɛ a. Ezukoa mɔɔ bɛlɛdie wɔ arane nu bɛali la, yeanza bɛ. Dede kɛkala galamsey mɔɔ bɛsɛkye awie mɔ nɔba, awie mɔ nzule mɔɔ bɛno la, yemɔ yeabamaa bɛayɛ boa. Ezukoa wula mɔɔ bɛlɛdie la, nzɔne debie a bɛlɛfa bɛayɛ a? Ɛhɔlɛ bɔ ne nu yɛɛ bɛlɛfa bɛ bɛayɛ nzɔne, bɛapake a. Ɛhɔlɛ bɔ ne nu yɛɛ bɛlɛfa ezukoa mɔɔ bɛlɛdie la bɛapake a. Abolɛma. Bɛahanle kɛ Fix the Nzema ne, Nana Akufo-Addo mɔɔ yeyɛ wɔ Ghana maanle ne anu dedede mɔɔ bie ɛradwu Nzema anwo zo la, eza ɛnɛ yɛɛ bɛayɛ boniayɛ. Ɔyɛle ɛ ti kɛnlɛ ne ɔziele wɔ Nzema azɛlɛ ne azo, Essien. Ɛse kɛ yɛsulo wɔ? Amemaa bɛ nwo zo, mɔɔ ɛmemaanle ɛ nwo zo dee, ɛnee ɛze kɛ ɔbaha ɛlɛ. Tɔ wɔ ngɔ tɔ o, sɛ ɛlɛyɛ debie a, ɛnee dwenle nwolɛ. Ɛhɔyɛle kpanyinli la, ɛnee ɛze kɛ ɛ nwo zo fee. Menli mɔɔ bɛmaa ɛyɛle kpanyinli, zɔhane menli ko ne ala yɛɛ eza bɛbamaa wɔayɛ kakula. Mɔɔ ɛlɛpele kɛ eza ɛbara bieko, ɛnrɛra ɛnɛ, ɛnrɛra ɛhema, Essien, yɛka yɛahile wɔ. Amemaa bɛ nwo zo ne, ɔnle kpalɛ, ɔnlɛ nvasoɛ. Sɛ ɛmaa ɛ nwo zo a, Nyamenle ɔbɛlɛ wɔ aze. Mɔti Essien, ka ɛ nwo aze maa Nyamenle ɔmaa wɔ zo, na mmaa bɛtɛnla ɛkɛ ɛka kɛ yɛɛ bɛde bɛ abolokyi ne ɛhane, bɛnyia bɛ aleɛ bie bɛdi la ati. Yɛɛ bɛka awie mɔ amaa bɛagua bɛ nyunlu kɛ bɛhɔ bɛyɛ Fix the Country. Yɛde abolokyi, yɛdwenle o, abolokyi ɛke mɔɔ yɛwɔ la. Yɛdi aleɛ yɛ nwo tɔ yɛ, ɔyɛ se bɔbɔ kɛ nzɔne bɔbɔ a ɔnle kɛ Africa. Noko akee yɛdwenle Africa ma nwo. Yɛdwenle bɛ nwo, ɔsiane ti a le kɛ yɛnwu ye kɛ amaneɛ mɔɔ mgbavolɛ nee mbɛlɛra ɛlɛkɔ nu la, ɔnle kpalɛ. Nzema ezuavolɛ mɔɔ bɛlɛkɔ nu a, ɔnle kpalɛ. Nzema yɛ agyapadeɛ wa. Ghana ne kɛ ye Ghana la, ɔvi Nzema. Ɔsagyefo Dr. Kwame Nkrumah. Nienwu yɛɛ ɔvi a? Ɔvi Nzema. Adwenle ɛtane, adwenle evinli mɔɔ bɛlɛ bɛgua Nzema ne ɛhane. Ɔkɛ bɛdie bɛnyia bie bɛdi a, yemɔ ne ala. Ɛdawɔ Essien a, Akufo-Addo fa envelope ne fa wula ɛ sa nu a, ezukoa ekyi mɔɔ ɔbava awula nu ala. Ɛnee ɛze kɛ ɔdaye ne ala. Ɛmemaanle ɛ nwo zo dedee la, wɔ awieleɛ ne yemɔ. Ɛbɔ adenla wɔ a kɛ bɛgua ɛke, bɛnyia aleɛ bɛdi a bɛ nwo tɔ bɛ, yɛɛ bɛdwaye bɛse awie mɔ mmamaa bɛhɔyɛ Fix the Nzema. Yɛbayɛ Fix the Nzema ne ɛnɛ, yɛayɛ ɛhema. Bɛdabɛ mɔɔ bɛfi kɛ ɔbagyegye bɛ la, bɛvi ɛkɛ ne. Ɔsiane ti a kɛ bɛdabɛ mɔ ne bɛhɔzi bɛ azua mɔ wɔ Accra, bɛnle Nzema azɛlɛ ne azo, bɛndwenle Nzema ne anwo. Mɔti sie mɔɔ yɛdwenle Nzema ne anwo la, na sɛ yɛlɛko yɛamaa Nzema ne a, bɛyɛ koonwu. Bɛdɛnla ɛkɛ ne. Bɛyɛ koonwu, mmamaa yɛ biala bagyegye awie biala. Mmamaa yɛ biala baka ɛtane kile awie. Mmamaa yɛ biala di aleɛ ne ɔ ko yi a ɔdwazo ɔbaka ɛtane ɔkile awie biala. Na yɛ nye bolo, ɔsiane ti a kɛ yɛdwenle. Yɛnle kɛ bɛ mɔ, mɔɔ bɛ ko yi a, ɛnee yewie na bɛndwenle awie anwo la o. Anrɛɛ abolokyi ɛke mɔɔ yɛwɔ la, anrɛɛ ɔngyia kɛ yɛbapele yɛamaa Nzema na yɛdwenle, yɛdayɛ yɛ sua zo me. Essien, yɛdayɛ yɛ sua zo me o. Mɔti mmaa bɛtɛnla ɛkɛ ne ɛka wɔ edwɛkɛ zɔhane bieko. Mɔɔ menli mɔɔ ɛhɔdɛnla FM ne azo mɔɔ bɛlɛka kɛ yɛɛ bɛse Ghana Gas, bɛse bɛdo ye Nzema Gas la. Na nzɔne debie yɛɛ bɛnyia ye? Bɛ ti bowule sinli ne yɛɛ bɛnyia ye wɔ zo la. Bɛ ti bowule sinli ne yɛɛ bɛnyia ye a. Ɛkɔ Obuasi a, gold mɔɔ bɛye ye ɛkɛ la, duma boni a la zo la? Na sɛ bɛabuke gyima wɔ yɛ mɔ yɛ azɛlɛ zo a, bɛkɔto ye Ghana Gas, na bɛndo ye Nzema Gas. Bɛkɔ bɛaha bɛ, bɛadɛnla ɛkɛ bɛayɛ bɛ nwo opala. Bɛayɛ bɛ nwo opala. Anrɛɛ bɛdendɛ bɛmaa yɛdie, na yɛdayɛ noko yɛva nwolɛ response yɛva yɛrɛlɛ bɛ. Nzɔne ati a bɛndwenle zɔhane a? Anrɛɛ bɛdwenle. Anrɛɛ bɛdwenle na anyedɛlɛ ɛra, na bɛgyakyi ezukoa mgbole mɔɔ bɛlɛdi. Chinanli biala mɔɔ bɛbava bɛara Nzema azɛlɛ ne azo kɛ ɔhɔyɛ galamsey gyima wɔ ɛkɛ ne a, ɔnrɛnyia gold kokye na yeadu. Ɔbapake ye bɔlɛ ne yeahɔ. Mɔti yɛka yɛahile bɛ, sɛ tɛ tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ lumua la apelele liele Nzema ne deɛ a, na menli mɔɔ bɛse bɛdabɛ bɛlɛ Nzema ne deɛ a, ɛnee bɛhɔva China bɛrɛla kɛ ɔhɔdu gold wɔ Nzema azɛlɛ ne azo. Na sɛ tumivolɛ yɛɛ kpondɛle Nzema azɛlɛ ne dole ɛkɛ ne deɛ a, ɛdawɔ biala mɔɔ ɛbaha kɛ ɛbayɛ galamsey, anzɛɛ ɛbayɛ debie biala mɔɔ tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la anzi nu ala, deɛ ne ɔnrɛyɛ boɛ. Yɛɛ yɛka yɛahile bɛ a. Nzɔne ati a bɛle abolɛ na bɛndwenle a? Ɛkɔ Nzandelɛ maanle nu a, Otumfuo yɛɛ di maanle ne azo a, zɔhane a le yɛdayɛ noko yɛkulo kɛ tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la badi Nzema ne azo na Nzema yɛ boɛ a. Ɛko yɛɛ awie mɔ amaa ye bɛgyinla boɛ. Essien, mɔɔ yɛka yɛahile wɔ la a le kɛ, wɔ menli ne mɔ mɔɔ gua FM ɛkɛ la, tendɛ kile bɛ. Na azɛlɛ biala ɔlɛ ɔ menle. Azɛlɛ biala ɔlɛ ɔ menle. Ɔ menle yɛɛ le tumivolɛ Awulae Kaku Aka. Mɔti bɛ ninyɛne nee bɛ edwɛkɛ ne mɔɔ bɛlɛkeha la, bɛanlea abo akile bie dedee, ɔbayɛ bazi bɛ nwo. Bɛ diema raalɛ Queen Elizabeth yɛɛ bɛte ɔ ne la. Nrɛlɛbɛ yɛɛ ɛlɛtendɛ la, mebazɛlɛ kɛ adiema, ɛdawɔ biala mɔɔ ɛ sa baha video ɛhye la, wɔ zo maa ɔdwu Essien ɛha ne, na ɔnwu ye kɛ ye amemaa bɛ nwo zo ne duma ne ati yɛɛ ɛnɛ ralɛ zinli, ɛrale dane kpalɛ, ɛye ye dɔlɛ ɛzie ye aze a. Mɔti menli ne mɔ mɔɔ bɛgua FM ɛkɛ la, ɔdendɛ ɔhile bɛ. Na bɛanvo adenle ne. Na azɛlɛ biala ɔlɛ ɔ menle. Nzema azɛlɛ ne, ɔ menle a le tumivolɛ Awulae Kaku Aka. Meda me alɔvolɛ amuala ati ase. Menli mɔɔ follow me wɔ YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, Nyamenle yila sonla ko biala na ɔdo ye ngoane nu. Nrɛlɛbɛ yɛɛ ɛlɛtendɛ la. Ɛ sa ka video ne a, send maa ɛ gɔnwo, na ɛ gɔnwo ɛsend ɛmaa ɔ gɔnwo.